ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หิน เปิ้นเขียนมาประมาณ 250 ปี๋ลงมาเนี่ย ก็มันเปิ้นคัดลอกมาจากอันค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นเขียนไว้เมื่อประมาณ โอ้ 300-400 ปี๋แล้วนะครับ ค่าวหงส์หินนี่มันเป๋นค่าวธรรมะตี้เปิ้นเล่ากั๋นในวัดในวานะครับ กว่าจะมาเป๋นอันค่าวจาวบ้านได้ก็เนี่ย 250 ปี๋ลงมาเนี่ย ก็มีเปิ้นเอามาคัดลอกลงในปั๊บสานะครับ ก็มันมีฉบับของลำปางตี้นึ่งครับ ฉบับของเจียงใหม่ตี้นึ่ง แล้ว ฉบับตี้สามตี้เกยเจอมาเนี่ยก็คือ 2468 นะครับ ตี้เปิ้นเขียนมาน่ะ บ่าเดี่ยวนี้มันก็หมดไปแล้วนะครับ 2468 ก็เลยจ๋ำยอมต้องเอาอันฉบับของลำปางอันมาอ่านต่อนะครับ เฮาไปดูนะครับ วันนี้ ครับ ต๋อนก่อนก็มาเถิงนี่นะครับ ไอ้ไม้เนี่ยแหละ มา ถูกทิ่มก็จักเปปังทะลุ อันกำมาอันวิมาลาเตวีเปิ้นตอบหื้อเสนานะ เรื่องอันเสนาอำมาตย์ไปจักจวนนะ อันปิ๊ก ปิ๊กไปอันอย่างเมืองนะ ก็วันนี้เฮามาต่อนะครับ มาต่อนะครับ เพี้ยงกิ๋นตังใน เลื่อนหน่อย เพี้ยงกิ๋นตังในนะครับ มา เรียกแหลวนะครับ เรียกแหลว เรียกแหลวจำจุนะครับ จำจุ กันจับถูกต้องหินทานนะครับ ถ้วยแตกแล้ว จักมาประจาน บ่มี บ่มี บ่มีสานตี้ มันเวลาอันเปิ้นฮ้องว่าอันเชื่อมน่ะ เปิ้นฮ้องว่าจอดนะครับ จอดติดบ่ได้ เนี่ย จอดติดบ่ได้ อันก๋านเชื่อมอันเป๋นแก้ว เป๋นอะหยัง เป๋นอะหยังสะปะสะเปะอะ เชื่อมอะ เปิ้นว่า เปิ้นฮ้อง เปิ้นสำเนียงว่ามันจอด มาตั้งแต่โบราณน่ะนะครับ โอเค เอามาต่อนะ จอดบ่ได้นะครับ บ่เหมือนเงินคำ สะตุเหียกใต้ สะตุเหียกใต้ เอาในไฟ เหียกใต้ จอดจัดนะครับ จอดจัด ฆ่าคนบ่ดี เอาแล้ว เอาแล้ว พระนางอันวิมาลาเตวี ฆ่าคนบ่ดี เป๋นจู้ เป๋นจู้ เอาละ ว่าใส่อันอำมาตย์ละ เอาละ มันจะเป๋นแล้ว เป๋นจู้นะ เป๋นจู้ เป๋นจู้ เป๋นจู้สุนัขนะครับ เป๋นจู้สุนัขนะครับ บ่ควรเยี่ยม บ่ควรเยี่ยมขึ้นหอทอง อะไร อันอำมาตย์ฟังก็ได้สะอึกนะครับ จักใค่บอกเต๊า หื้อไปบอกเต๊าเน่อ อันเต๊าปัญญาบะเหลีย โอ้ ทุกข์หื้อแจ้งทัดทอง หันก่อ โดนไล่หนีมา 16 ปี๋แล้ว ว่าหื้อหน่อยแล้ว อันนี้อย่า โทษ เอาละ เอาละ เนี่ย มันจะ อย่าละออง อย่าละอองธุลี อันนี้เปิ้นเขียนผิดนะครับ มันต้องเป๋นตั๋วฝานะครับ ฝ่าละอองธุลีบาท มันต้องเป๋นอันนั้น ธุลีบาทเจ้านะครับ ฝ่านะครับ ฝ่า ละอองธุลีบาทเจ้านะ บ่ใจ้อย่านะครับ โอเคนะครับ ขอส่งบุตรา เอาแล้ว เอาแล้ว บอกหื้ออันพญาปลาเนี่ย ส่งบุตรา ส่งลูกของข้ามา อันเป๋นลูกเต้าของเฮามาเดี๋ยวนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ส่งลูกมา อย่าเอาน้ำตาลมาหว่านก้าวจี้ บ่ต้องเอาน้ำตาลมาหว่านก้าวจี้ เน็ตขนาดนั้น วิมาลาเนี่ยมันเจ็บจ๊ำน้ำใจ๋มาแล้ว 16 ปี๋แล้ว จะขออยู่ อันนี้นี่มันเป๋นนี้ครับ มันต้องโดนนะนะครับ อันตรงนี้ ตัดนี้มันจะต้องลงด้วยเสียงโทเมืองนะครับ โทพิเศษนะครับ จะขออยู่นี่อุญญาณนะครับ หันก่อ หันก่อ อันนี้อุญญาณเนี่ย นี่นะครับ นี่ตั๋วนะนะครับ ตั๋วนะ เปลี่ยนไปหน่อยเนาะ จะขอ อยู่นี่อุญญาณ อุญญาณ จะคอยเซาะไซ้บำรุงสันฐาน กับกำมาน กับกำมาน กับกำมานลูกฮักแห่งข้า ข้าจะอยู่ตี้นี่นะ กับลูกข้า ส่วนนะครับ ส่วน เออ เอาละ ส่วน เอาละ ปะเถาะ ส่วนเสนา เอา เสนาได้ฟังบ่ต้องสะอึกเนาะ อ้อนวอนนอบหน้า อ้อนวอนอะไรก็จังแล้ว ปอหิวแฮงลม ปออิดหิวแล้ว โอ้ย อ้อนวอน เต๊อะข้าง อันถ้าอย่างอัน ถ้าจะอัน เสนา ถ้าอย่า ปะเถาะ หมดอย่างสักอย่างแล้วเนาะ หมดละ ลวดปาพวกปน โอ้โห ไปแล้ว หันก่อ ลวดปาพวกปน ปะเถาะ ปากั๋นหมู่ หมู่ตี้มาน่ะ ตังคนและจ๊าง เออ ตังหมดอะ ตังคนน่ะ ปากั๋นปิ๊กอะครับ ปิ๊กป๊อกพ่ายมาเมือง ปิ๊กมาเมืองแล้วบ่ไหวแล้ว โอ้ย แล้วก็มาเอาไว้ต๋ายแล้ว แล้วทูลข้าพเจ้า อัน เจ้าแต้นคำเหลือง เจ้าแต้น บอกเต้า ว่าจ๋อมนางเมือง จ๋อมนางเมือง วิมลาเตวีนะ บ่กลับนะครับ บ่กลับ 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 บ่กลับปอ กเต้านะครับ บ่กลับปอกเต้า เก็บเอาความเดิมมาคืนตอบเจ้า เอาแล้ว เป๋นกำแหง เป๋นกำแหงผู้สัตย์ ผู้สัตย์ ผู้สัตย์นี่หมายว่าอันกระทบกระแทกกระชั้นนั่นนะ โอ้โห มันกระแทก ว่าเป๋นหมู่หมาไป ว่าเป๋นหมู่หมาไปสารพัด บ่ควรเยี่ยมนะ มันต้องมีมะยอนะครับ เยี่ยมขึ้น หอโหง เออ เยี่ยมหรือเยี่ยมนั่นแหละ เยี่ยมขึ้นหอโหงนะครับ เออ เป๋นกำย่อท้อ ว่าบ่ ว่าบ่พระสงฆ์นะครับ เออ จักอยู่ในดง กับองค์ลู กนะครับ ลูก เอา กับองค์ลูก ลูกเต้านะครับ มา เหมือน เออ เหลือ บ่ใจ้เหมือน เหลืออ้อนวอน ปออดอยากเข้า อู้ เมินนะแก จะบ่อดอยากเข้า เออ หมู่เสนา ตะวันปอเบี่ยงจ๊าย โอ้ ตะวันค่อยละ เอาแล้ว โอ้ บ่ายนะแกละ เออ ยิ่งปอบลม ยิ่งปอบลม ก็ยิน เออ ก็ยิน ก็ยินซ้ำ ซ้ำ ก็ยินซ้ำฮ้ายนะครับ ยินซ้ำฮ้าย ลวดกับสัตว์ข้าง บินข้างต่ำละ โอ้ย ต๋ายแล้ว ลวดสัตว์ข้างหลังต่ำ โอ้ กับหลังอันพะนังอัน เปิ้นบ่อู้ตวยอันนี้เลย ผู้ผะสด อู้ ประจดประจัน อู้ ผู้ผะสดทดเท็จหนานำ อู้ ประจดอันหยังกาต๋า โอ้ย บ่แป๊จ๋ำกำ มาจ๋าล่ำ ล่ำ มาจ๋าล่ำ มาจ๋าล่ำถ้อย น้ำมิ้นก็ได้ น้ำมิ้น เอาน้ำมิ้น เอาน้ำเผิ้งน้ำมิ้นน่ะ มิ้นก็เป๋นเผิ้งชนิดนึ่งนะครับ น้ำมิ้นต๋าลทราย ก็จ้อยนะครับ ลวดปา กั๋นมา ขาบจี้ เออ ลวดก็ปิ๊กมาแล้ว หมู่ยายแดงฮะ พญาปลา ว่า เออ ว่า เออ พวกนี้ เอากับลูกเต้า จักไป เออ เอาละ พญาปลาหมู่ยายแดงจะต้องไปคนเดียวละ ใจ๋อันเสนาไปฮ้องไปมาก็บ่มา เอาละ ยอมโต้ษแล้ว เออ ยังบ่นะครับ ยังบ่แล้วใจ๋ โอ้ ยกโต้ษเลยแล้วนะ ไล่ไป โอ้ 16 ปี๋ ก็เหลือพระไทย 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 บ่มาเป๋นหมั้น ก็จักอุ้มเอาใส่ บนจ๊างหั้น เออ จะไปอุ้มมา เออ จักเป๋นสันใด เอ้า พญาปลาจะเอาไปคนเดียวนะ ล่วงล้ำ กำเกียรติผู้นะ กำเกียรติผู้ ผู้หยัง กำเกียรติผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง เหมือนมีดฟันน้ำ พระกฏเนี่ยอันดูดิ ตีเดียวนะครับ ตั๋วผิดแล้ว พญาอันปลาเปิ้นยอมแล้วนะ ตั๋วผิดแล้ว ต้องฮู้ขึงเหนียว ต้องฮู้ขึงเหนียวนะครับ หมายว่าอันหื้อเก๋ณฑ์ หื้อเก๋ณฑ์คนเหี่ยว เหี่ยวไวนะ คนเหี่ยว วันนี้หื้อได้สั่งพวกลูกน้องละเสนาละ หื้อไปเก๋ณฑ์คนมา จัดกั๋นแป๋ง จัดกั๋นแป๋งมักกา มักกาอันหนตางตี้จะไปน่ะ มักกาตางใต้ ไปตางใต้เมืองน่ะ หื้อ เปียงดีนะครับ หื้อเปียงดี เฮียบฮ้อยนะครับ ปักตุงใจ๋ เอา ปักตุงใจ๋เป๋นเส้นเป๋นสาย กวัดไก๋วนะ กวัดไก๋ว ปักตุงใจ๋ กวัดไก๋ว เจ้าน้อ ยนะครับ ฝังกล้วยอ้อย อย่างใหญ่ ขัดราชวัตร ทำใหญ่เลยนะครับ ฝ่ายตางสอง ฝ่ายตางสอง สองสา ยนะครับ ตึงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ตั้งสองสาย ผ้าขาวลาย ลายนะครับ อันนี้ลายอะ เขาว่าผ้าขาวลายกับจักยาวลาย ยายนะครับ ยาย ยายหื้อเถิง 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 เถิงตี้หั้นนั่นน่ะ สวนอุทยานปู้นน่ะ โอ้โห ผ้าขาวดึงไว้อะ โอ้โห วิมาลากี้อะ ไปเถิงอันปู้นน่ะ ไปเถิงอันสวนวิมาลา กิลีขอบขั้นน่ะ ดึงผ้าขาวเตียว ดึงไปนะครับ หื้อหีบเหียวปัน พวกนี้สั่ง ตัดหน้าบ้านไผ ตัดหน้าบ้านไผ ปกเตินก้าว เอาละ ปกเตินก้าว หน้าบ้านไผก็ปกเตินกับบ้าน แป๋งเตินไว้น่ะ แป๋งเติน แป๋งยก ยกเตินไว้ ตี้นั่งนั่นน่ะ ตี้นั่งเตี้ยๆ น่ะกี้ กันวิทย์พรุ่งนี้ จักตำ เอาละ สั่งอะไรมา ใส่โต้ษฮ้ายนะครับ ไผทำไปแล้วนะ ใส่โต้ษฮ้ายเถิงตันดกรรมอะ ทันตกรรมนั่นแหละ ตันดกรรมนะครับ อามาตย์ฮับกรรม อามาตย์ฮับกรรม ลงจากตี้ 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 เฝ้านะครับ หมายว่าเฝ้า ไปป๋งอาด อาดยาเนี่ยก็เปิ้นเขียนผิดนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไป จะไปใส่ตังบนตัวยะ ตัวยะเนี่ย แม่นมันบ่ได้นะ จะยะนะครับ แม่นยะเนี่ยมันต้องอยู่บนจะ เอาจะไปอยู่บนยะ มันผิดหลักการบาลีไปนะครับ อาดยานะครับ บัญจา ปัญจาใส่เก๊า จะอ่านบัญจาหรือปัญจาก็ได้นะครับ บัญจาใส่เก๊า เฮ่งฮัดฮีบ เฮ่งฮัดฮีบ ทำงาน บทนี้ต้านขอวาง เป๋นบังยอบ ยอบยั้งอ่อนหิว อู้มาเมินแล้ว ก่อนแลนายเหย แน่เหยอะ มันต้องนายเหย เอาตั๋วฮะเขียนนะครับ เอาละ เหยก็ได้ เหยก็ได้แล้วครับ ครับ ก็เฮาไปดูอันตี้ปริวรรตไว้นะครับ อันตี้ปริวรรตไว้นะครับ มันเป๋นภาษาปริวรรตล้านนาแบบตี้ 3 นะครับ ต๋ามสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่ ต๋ามตี้ผมอู้เนี่ย หันก่อ กำตี้มีจุดนี้คืออ่านออกเสียงโทเมืองนะครับ โทพิเศษโทเมือง ถ้วย บ่ใจ้ถ้วยนะครับ ถ้วย หันก่อ อันถ้าเป๋นไตลื้อไตยองเปิ้นถ้วยนะ เสียงเอก เอาละ มันอย่าว่าเสียงไตลื้อไตยองมาปนนะครับ เอา โอเคละ เอาเสียงอันไตยวนนะครับ เพี้ยงกิ๋นตังใน เลียกแหลวจำจุ กันจับถูกต้อง หินทานนะครับ หันก่อ ถ้วยแตกแล้ว จักมาประจา น บ่มีสถานตี้จอดติดบ่ได้ บ่เหมือนเงินคำ สะตุงเลียกไต้ เอาในฝ่ายจอดจัด ฆ่าคนบ่ดี เป๋นจู้สุนัข บ่ควรเยี่ยมขึ้นหอทอง จักใค่บอกตาว หื้อแจ้งทัดถ้อง ฝ่าละอองธุลีบาทเจ้า ขอส่งบุตราอันเป๋นลูกเต้า ของเฮามาเดี๋ยวนี้ อย่าเอาน้ำต๋าลมาหว่านกาวจี้ จักขออยู่นี่อุ่นยาน จักคอยเซาะสาย บำรุงสันฐาน กับกำมานลูกฮักแห่งข้า ส่วนเสนาอ้อนวอนนอบหน้า ปอหิวแฮงลมเติกข้าง ลวดปาพวกปนตังคนและจ๊าง ปิ๊กปอกพายมาเมือง แล้วทูลขาบเต้า เจ้าแต้นคำเหลือง ว่าจอมนางเมือง บอกกับปอกเต้า เก็บเอาความเดิมมาขึ้นตอบเจ้า เป๋นกำแหงผู้สัตย์ ว่าเป๋นหมู่หมาไปสารพัด บ่ควรเยี่ยมขึ้นหอห้อง เป๋นกำย่อท้อง ว่าบ่ประส งค์ จักอยู่ในดง จักอยู่ในดงกับองค์ลูกเต้า เหลืออ้อนวอนปออดอยากเข้า ต๋าวันปอเบี่ยงจ้าย ยิ่งปอบลมก็ยินสำหาย ลวดกับสัตว์ข้างหลังต๋าม ผู้ผะสด ทดเท็จนานา บ่แปรจ๋ำกำ มาจ๋าลำถ้อย น้ำมินก็ได้ ต๋าลทรายก็จ้อย ลวดปากั๋นมาขาบจี้ พญาปาลาว่า พรุ่งนี้เฮากับลูกเต้าจักไป ยอมโต้ษแล้ว ยังบ่แล้วใจ๋ ก็เหลือพระทัย บ่มาเป๋นมั่น ก็จักอุ้มเอาใส่บนจ๊างหั้น จักเป๋นสันใดล่วงล้ำ กำเกียรติผู้หญิงเหมือนมีดฟันน้ำ ผะกฏญาณตี้เดียว ตั๋วผิดแล้ว ต้องฮู้ครึ่งเดียว หื้อเก๋ณฑ์คนเฮว วันนี้หื้อได้ จัดกั๋นแป๋งมากาตาง แต่งหื้อเปียงดีเฮียบฮ้อย ปักทุงไจย กวัดไกว่จ้อน้อย ฝังกล้วยอ้อยยังย้าย ขัดราชวัตร ฝ่ายตางสองสาย พาข้าโหนวาย ย้ายหื้อเถิงตี้หั้น วิมลาคีรีขอบขัณฑ์ หื้อหีบเหี่ยวปานพวกนี้ ตัดหน้าบ้านไผ ปกเติ๋นกล่าวจี้ กั๋นวิทย์พวกนี้จักต๋าม ใส่โต้ษหาย เถิงตัณฑกรรม อามาตย์ฮับกำลงจากตี้เฝ้า ไปป๋งอาชญา ปัญจาใส่เก๊า เฮ่งฮัดหีบทำงาน บทนี้ต้านขอวางเป๋นบั้ง ยอบยั้งอ่อนหิว ก่อนแลนาย เฮย ครับ ก็บท 14 ไปแล้วนะครับ ก็อันพญาปลาปนใจ๊หื้อเสนาไปตวยเอาอันวิมลาเทวีปิ๊กมาเข้ามาอยู่ในเมือง เพราะมันไป มันบ่ได้อะครับ วิมลาก็ว่าประชด อันนั้นอีกบ่ยอมมาเตี้ย ว่าไงแหละ ปิ๊กมาหาพญาปลา โอ้ เอาละ จะไปคนเดียวพรุ่งนี้ เอา ไปกับลูกเต้า แล้วก็คือไปแล้วกับมันนะ เรื่องราวมันจะเป๋นไง เฮาก็ไปต่อกั๋นต๋อนหน้านะครับ ต๋อนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ